Төрскән харсачнрин өдр темдглгдв. Цуг орн-нутгар төрскнч сурһмҗд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд болн акцс давв. Элстд эн байр темдглһнә йовудт гражданск болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудын мемориалд цецгүд өрглһнә үүлдвр давв. Энүнд региона толһач Бату Хасиков, таңһчин йос бүрдәлһнә, күцәгч йосна, бәәрн заллтын, олна организацмудын, дәәнә үүлдврин ветеранмуд орлцв. Керг-үүлдврин йовудт таңһчин һардач военн цергә болн спортын, төрскнч сурһмҗин багшнрт болн эднә сурһульчнрт автокөлгнә түлкүрмүд бәрүлҗ өгв. Хальмгин толһач Сити-Чесст әрүн Георгий Победоносцин часовньд одв. Энүнд Төрскән харсад әмән өгсн баатрмудын нерд барлгдсн тодлврин самбрмуд бәәнә. Таңһчин толһачин темдглсәр, Төрскән харсн баатрмудын өдрлә бидн эврә чидлән әрвллго, төрскнәннь төлә баатр йовдл үзүлсн улсин санл тодлҗахнь ончта. Хальмгт «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» келн-улсин төсв цааранднь күцәгдҗәнә. 2023-гч җилин чилгч күртл некврлә 39 объектмуд ирлцүлгдхмн гиҗ тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. Эндр өдр эдлврт бәәрн болн региона чинртә 27 объектмуд орв. Җилин чилгч күртл тавн региона чинртә объектмуд, дәкәд болхла долан искусственн тосхлтс региона болн бәәрн чинртә автозамд эдлврт орхмн. Элстд багшин болн сурһмҗлачин җилд байрин кемд таңһчин этносойлын системин 30 җилд нерәдгдсн керг-үүлдвр давв. Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министр Болһан Ангирова эрдм-сурһульд орулсн тәвцин темдг, дәкәд болхла эрдм-сурһулин болн сурһмҗин этносойлын системин делгрлтд орулсн тәвцин ханлт эрдм-сурһулин этносойлын системд ик тәвцән орулсн багшнрт бәрүлв. Давсн амрлһна өдрмүдт Пальмовин нертә келн-улсин музейин ул деер «Госпаблик 2023» конференц давв. Селвлцәнә йовудт соцсеть һардлһна, өөдән чинртә контентин тогтацин, госпаблик ВКонтакте, Одноклассники социальн сетьд, Telegram мессенджерт олзллһна тускар келгдв. Цуг әмтн шин зәңгс социальн сетьд умшна, тиигәд зәңгиг энүнд барллһн ик чинртә. Госпабликуд әмтнд туста ямаран нег төрт нерәдгдсн чик зәңг күргнә. Әмтн эврә бичгт шулун хәрү авхан меднә. Эн бәәдл ик чинртә гиҗ региона заллтын сутлнгин һардач Арлтан Бамбушев тоолна. Элстд сурһулин учрежденьсин хоровой коллективмудын марһан төгсв. Энүнд таңһчин 13 районас болн балһснас 16 хоровой коллективс орлцв. Жюрин тоод Хальмгин багшнрин профессиональн негдлтин элчнр, сойлын болн искусствин халхар үүлддг экспертнр орлцв. Марһана ашар негдгч девсңгин лауреат Элст балһсна 3-гч тойгта школын «Трёшка» хор болв. Марһана гран-при жюрин шиидврәр Цаһан Амна санаторн школ-интернатын «Иҗлин айс» хор авв. Дәкәд болхла шишлң мөрә Городовиковскин «Поющие сердца» хорт зарһчнрин комисс өгв. Цуг дииләчнр ик сурһульд сурх немр профессиональн сурһулин сертификатмуд авцхав.